Lagos we gba hini ga cii, cii mba Abuja ve kure yô, m soo mer se tôô shighe ne nahan, se mba ior mba i Ope, se lu nan ve civir, ve yange i nyian ne.